Регионса правительствоӧн веськӧдлысьӧс медводдза вежысь Эльмира Ахмеева донъяліс республикаса больничалысь реабилитация юкӧнлысь уджсӧ. Видзӧдліс жыръяс да оборудование, мый отсӧгӧн вермытӧм да чорыда доймалӧм челядь ёнмӧдӧны дзоньвидзалунсӧ. Больничаӧ чина мортӧс корис ичӧтик Софиялӧн мам. Кольӧм лунъясӧ на аддзысьлісны нин. Сэки Эльмира Ахмеева козьналіс нывкалы котралан дорожка. Софиялӧн мамыс казьтыштіс: миян республикаын реабилитация шӧриныс зэв бур, эм колана оборудование. Но уджавнысӧ пӧ сэні некодлы. Кыдзи кутасны корсьны выль специалистъясӧс, висьталас Татьяна Супряткина. 3 арӧса София велӧдчӧ восьлавны, а мед занятие гажаджыка муніс, экранын мультфильм петкӧдлӧны. Со тадзи воськов бӧрся воськов нывка велӧдчӧ ветлыны. Чужӧмсяньыс врачьяс эз вермыны стӧча висьтавны, кутас нывка пукавны весиг. А бать-мам эз сетчыны, быд лун массаж занятиеяс вылӧ новлӧдлӧны, медикъяс отсасьӧны, и со эм нин ыджыд вермӧмъяс. Реабилитация разделена на три этапа. Реабилитациялӧн эм куим сикас, а тайӧ — кор ми отсасям буретш вермытӧм челядьлы. Отсалам налы крепмӧдны дзоньвидзалун. Татшӧм челядь ради ми восьтім тайӧ реабилитация шӧринсӧ. Воссис сійӧ во сайын. Медицина реабилитация сӧвмӧдӧм проект подулын ньӧбисны выль оборудование 120 миллион шайт дон. Реабилитация костюмъяс, массажнӧй кроватьяс, физиотерапия оборудование. Эм 30 койка, кӧні позьӧ вой кежлӧ кольччыны, нӧшта 15, мед лун кежлӧ волыны. Но челядь лыдыс нӧшта унджык, кодлы колӧ реабилитация. Мы заинтересованы, чтобы как можно больше людей... Миян мог — тӧдмӧдны унджык бать-мамӧс, торъя нин сиктын олысьясӧс, татшӧм шӧринкӧд, ӧд позьӧ вайны кагаӧс реабилитация вылӧ и овны тані, оз ков вештысьны патераысь. Но та кадӧ ӧтпырйӧ кӧ став окотитысьыс шыӧдчасны, кодлы колӧ бурдӧдчыны. Врачьяслӧн выныс оз тырмы, та мында специалистыс абу. Ми кӧсъям тӧдмавны, эм-ӧ позянлун содтыны штат. Реабилитация юкӧн республикаын дзик ӧти. Но медикъяс весиг удитӧны бурдӧдны орчча Киров да Архангельскысь областьясысь челядьӧс. Татчӧ нӧшта унджыкӧн дасьӧсь волыны бурдӧдны кагаяссӧ. Миян шӧрин нималӧ выль оборудование да врачьясӧн. Но больничалӧн позянлуныс примитны унджык пациентӧс абу. Жыр да бурдӧдчан оборудованиеыс эм, а прӧст киясыс абуӧсь. Республиканская детская больница является учреждением третьего уровня. Челядь больнича вӧзйӧ реабилитациялысь став сикас, но ми тӧдам та кадӧ мытшӧд йылысь, мый врачьяс оз тырмыны. Тайӧ туйвизьын ми уджалам, дасьтім торъя программа, кутам венны тайӧ юалӧмсӧ. Кагалысь дзоньвидзалун колӧ видзны ичӧтсянь, а кор тайӧ вермытӧм челядь, реабилитация лоӧ медшӧр воськолӧн дзоньвидзалун крепмӧдӧмын. И тышкасьны бӧръяӧдз колӧ, мед видлыны став позянлун да сувтӧдны кагаӧс кок вылӧ. Тадзи и уджалӧны реабилитация шӧринын врачьяс, и быд лун сетӧны дзоньвидза олӧмӧ эскӧм. Татьяна Супряткина, Артём Соколов, «Юрган» телеканал.